Okay? Cool, ta shen. So, ta mee just ayns shoh marish Orry, kys t'ou, Orry? Braew. Braew, okay. Ta mee just geearree cliaghtey stoo gollrish tra t'ou loayrt mychione yn traa ry-heet. So, myr sampleyr, foddee oo gra nee'm goll. Okay. Or, vel oo er chlashtyn jeh hem? Hem, jeant dy mie. So foddee oo gra, as ta yn daa red çheet er yn un red. So nee'm goll dy Doolish or just hem dy Doolish. Yindyssagh, gura mie ayd. So nee'm cliaghtey just jees elley er-lhiam. So myr... Nagh row eh sort of, my, like, side is like, my, is, like, ren, like, ta'n jees jeu, ren mish goll dy Doolish. As hie mish, yeah. Shoh yn emshir ry-heet, nagh vel, like, mairagh, nee'm goll as hem, t'ou kiart. Tra ta shin loayrt mychione reddyn jeant, ta shin gra ren mee goll or hie mee. Just red elley, ta shin ny keayrtyn gra, as s'mie lhiam gra, t'ou toiggal nee'm geddyn. Foddee oo gra, yeah, vel oo, t'ou toiggal, yiow. Yioym. Yeah, yioym, she. Oh, ren mee lettraghey shen, yeah, kiart. So, yn jees jeu, mie lhiu, yioym. So, nee'm geddyn tooilley ayns Shoprite or yioym tooilley ayns Shoprite. As eisht ayns yn emshir chaie, va shen ren mee geddyn or hooar mee. Fer s'jerree, just son nish. Lhig dooin gra red ennagh gollrish, foddee oo gra nee'm çheet er-ash, or nee'm çheet back, ta kuse dy 'leih gra. Vel oo er chlashtyn jeh hig... Higym. Higym. Higym, yeah. Shen eh, yeah. So higym. Nagh vel higym sort of bit like gollrish hig, like, mee? Yeah, hig, t'ou cur ad ry-cheilley, together, higym. Yeah. So nish, hemmayd, hemmayd magh, cloie bluckan coshey. Yeah. As higmayd er-ash. Er-ash. Ayns 20 minnid s'liklee. Okay. As lurg shen yioym or yiowmayd beggan arran ayns Shoprite s'liklee. Mie lhiu? Gura mie ayd. As, yeah, lhig dooin goll magh as cloie bluckan coshey.